Aw, haen naman daw so birth certificate ko digdi? Oh. Kan dai ko kaipuhan, yaon sana igdi nagpaparabalag-balag. Ngunyan na kaipuhan na, pasubmit kang mga papeles, kaipuhan pa birth certificate na. Haen na? Shoo, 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 shoo. Hoy, Bonjing, masain ka na naman? Maluwas. Ay, dai ka pwede magluwas, ta mainiton. Iyo, aram ko. Mainit an ta summer. May summer man na mauran? Hoy, pundoan mo ako, ha? Basta dai ka pwede magluwas, ta mainiton. Basta ka luminuwas diyan, tab, hilingon mo. Dai ka na igdi makalaog. I-lock ko iyan na pinto. Nya ano man, idi raoton ko ining pinto. Gapo-gapoon ko hanggang sa maraot. Aw, baloon mong raoton mo iyan, tab. Ikang ipinto ko diyan. Dali na ngani, para madali man sana ako. Para pangahon ko duman so barkada ko, tapos mabalik na ako. Ay, mas lalong dai ka pwede magluwas kung makikiiwal ka man sana. Garo na kaya, pag ika ngani nakikiiwal, pwede? Ay, dai ka na mag-arog sako, ta kaya ko an sadiri ko. Sige, dai na ako maluwas. Pero sakuya na ini. Kuhon ko ining julin na dakula. Ay, dai ka kaan, ta igagamit ko iyan. Mahal pati iyan. Pang-ano man ini? Panglahid an sa kili-kili, tanganing bakong mabata. Mabata kaya ang kili-kili mo? Parang udo. Tampilongon ta ka diyan. Udo, parang ko. Kasi umumara ka digdi, tab. Uyamanan naman ako sa imo. Di sige. Mawara na ako digdi. Diyan ka na. Sa imo na ining deodorant mo. Lapa.